Assalamualaikum, Iyâ. Poma puyu, bân. Assalamualaikum, ko' la toju', Iyâ. Salam. Pottoyang ayo. Bâdâ. Iyâ, engko' toju' iyâ. Iyâ, toju' la ghâllu. Iyâ, ring-kuring yâ, lepas kerja. Engko' namoya ka pona, pona abit yâ. Marèna marè la, apa yâ? Iyâ, Tina la siap menunggu selalu. Iyâ, Tina la, engko' nyanyi-nyanyi na lu la. Nyanyi sè pila yâ, apa satèya? Oh. Tèyayan tèmè, tèyayan ai mata. Tupèyu kemmes yâ, saat kita berpisah. Satu yang ku pinta, setia ya padaku, karena dirimu ku cinta. Aduh. Wah. Pottoyang pona ma' ta' monyè, pona ma' ta' nguca' assalamualaikum, pona. Dimma rè yâ, yâ? Wah. Iyâ, Tina, yâ. Wah, pona matana dimma, pona. Bân sapa? Engko' Tayun, ko' Tayun. Talon? Iyâ. Wah, pona poyomma, pona curiya. Pona hèyem taboyik, songko'na bâdâ neng è attasanna. Pona poyomma la towa bâna ma' budhu. Wah, bân sapa ma' ngoca'in budhu ko'? Iyâ, panèka bâna la towa, bâna ta' ngartè-ngartè, hèyem yâ taboyik, songko'en bâdâ attasanna. Oh, dâgghi' bân, dâgghi', dâgghi'. Oh. Oh, taboyik, bâna mon pèkkèr neggu' enna', bânnè neggu' dhibi', neggu' dâna'. Ah, dâgghi', dâgghi' na' iyâ. Bânnè teggu' dhibi' pona. Dâ' ma tang ko' sepeda. Apa na temmang ko' sepeda? Sepeda motor. Bân sabut dimma, Bulu? Mongko mon ta' nompa' sepeda motor, ma' nganggu helm. Mana aku tahu. Engko' kan toju'-toju'an. Songko' dâ' emma? Songko'na bâdâ è attas helm, bâna. Apa è attas helm, ah? Iyâ, yâ. Songko'na bâdâ è attasna helm, na'. Na', oh, iyâ, yâ, buta, iyâ, buta. Buta. Antos ghellun. Wah, kan nang aye pon Ayan, cuna iya, na' iya. Na' iya, na' iya, wan, gara-gara dhibi'. Aya. Nganggu helm arapa? Puna tanya ka sapa puna? Ini mah bâdâ ambân polisi. Ambân polisi, jâ' ni tanya akhir ya. Jawab engko' arapa ma' nganggu helm? Mon nganggu helm kok ma' ta' nganggu sepeda? Dâ' ma' sepeda. Puna tanya ka sapa ma' monteya-monteya puna. Arapa bentar dâ' jâ'? Wah. Arè kan bengkona tang calon. Kayo napa? Apa sè ghi' bentar kon Ira kan dia? Iyo. Arapa bentar ka Ira? Bâdâ payona ka iyâ engko'. Macem-macem sènga' bâ'ân. Bân anu apa dâ' na' kè, Maya? Loh. Maya, anu apa dâ' na', Maya? Helm bâbâli. Ria bulâ. Maya, anu apa pon dâ' na', Maya? Apa anu apa dâ' jâ'? Pon dâ' na' dia anu apa kè, ma' namoy-namoy ka iyâ, Maya? Bâh. Aro kan tang calon. Cem-macem, bân. Bâna jâ' nato-nato. Bâna maksodda na' ta' assalamualaikum, ta' èjâwâb bân iyâ. Sedangkan aku tadi duduk langsung dijawab sama iyâ. Mon bâ'en langsung èjâwâb, mon engko' ngolok paggun kalowar. Ira. Mon ta' partajâ yâ olok ka bân ko'. Buktikan dulu, jangan cuma omongan. Oke. Oh. Dek Iraku, keluarlah kau. Jangan kau ngitak di sana. Sih, ngitak. Ngitak. Aku sudah menunggumu di ampirmu. Sih, ampè. Di taniyan, ko' sakayan. Jangan kau lama-lama, silahkan keluar kau. Taman tu timma ma' ta' kalwa. Eh, bâdâ apa, bâdâ apa? Bârâmma? Bâdâ apa? Kawar saja. Ya, bâdâ orèng, ah. Tanya'aghi, anu apa bân dâ' enjâ? Anu apa bândhâna? Engko' namoya, engko' podo payo nang ko kabbhunna. Yu parlo apa engko'? Tapè bâdâ panghayang ya, ya, dhâddhi bat nyamo nang ko pon-ponna. Arapa? Bat nyamo. Engko' dhâddhi bat nyamo? Iyâ, jhâ' engko' sè dâteng ka adâ'na bâ'na. Bâ'na arapa ghâllu anu karè? Arapa adâ'na mara kabâlâ. Engko' todus sè ngoca' apa to iyâ, ya? Dina jhâ' dus-todus, bo'on. Engko' tèyong ko kabbhunna. Arapa? Arapa? Ya, apa dina, po ya, dina, enna' bâ'ân, teggu'. Eh, bâ'ân mona anu, mona campo teggu' dina. Enna' teggu' kènè ya, ya. Aya ghi' anya ya, bâ'na. Macem-macem, bâ'ân. Pola bâ'ân ngantos. Aku nggak bisa bohongin diri aku sendiri bahwa aku ini cinta sama dia. Kau kenapa, Maya? Apanya kenapa, Maya? Ta' tarèma maksodda bâ'na. Lo, jelas dong. Ini adalah wecekku. Cewek. Hah? Cewek tuh. Bâ iyâ. Bânnè wecekku. Kenapa kau tiba-tiba datang nyongup ke sini? Hah? Satèya ta' osa toka engko' pon-ponna. Gak toka, ya? Aduh, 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 aduh. Wala, engko' dâgghi' satèya mon pokol pon-ponna. Oh, iya, boleh. Engko' mau ngungkapin hati nangko' ka iyâ bâ'na, ma' bâ'ân sè ta' tarèma. Mara, bârâmma, mara, ya, Dek. Dek, iya. Aku sayang sama kamu. Aku cinta sama kamu. Kalau kamu tidak percaya, bukalah hati dia. No, pura-pura din kok. Macem-macem, bâ'ân. Mon engko' sèngko' èpoyak, engko' matè. Aduh. Ambu, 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 ambu. Bârâmma, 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 rè? Eh, satèya nga' rèya ghâllu. Bâ'ân kan nyalabhâr engko'. Bâ'ân kè nyalabhâr engko'. Satèya engko' terro taowa sè dimma di antara kalian yang paling cerdas. Rah, dârâmma, setuju? Tidak akan kaya. Aya pola bahasa ta' tao. Ya. Apa pola engko'? Bârâmma jhârân, bârâmma jhârân. Tos lu ya, tos lu ya. Jalun-jalun acampo. Iya. Tos, diem. Ta' kèra, ta' kèra acampo, jago ja. Liyan, jago liyan. Oh, kèra. Saya jago, i. Ta' kèra. Jago, i. Terus ja acampo, ja. Iya, bâ. Tapi bener apa tadi? Mongko' tèyo. Oh, iya, kan, kan. Oh, kan, ini kan, rasa kan, kejak masalah. Op, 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 diem, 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 diem. Apa dia? Soro ghuring apa kok? Jadi soro ghuring. Iya. Arè kan adu kecerdasan ceritana. Pas. Arè satèya ngarè. Sè bisa ajâwâb tang pertanyaan, itulah yang bisa menjadi suamiku. Oh, dhâddhi sapa bhâi sè ajâwâb pertanyaanna dâ' ira bakal dhâddhi suaminya sè èpaghâluyâ teppong. Bâh, Ma' èpaghâluyâ teppong, èpadhâddhiyâ tang lakè. Oh, iya, oh, iya. Èpadhâddhiyâ. Arè apa, ya? Èpadhâddhiyâ sapè? Lakè, lakè, ah, lakè. Oke. Oh, ya, teh. Iya, ya, teh. Mon sè sala èngghi cangrep. Eh, cangrep ka sapè? Bang. Ah. Bâh. Eh, cangrep ka teppong? Teppong. Ayo, teppong, yo. Bârâmma setuju, setuju? Setuju. Kor mon tadâ' ngoso'an, ya? Waduh, ta' ollè, ta' ollè ngoso'an. Tadâ' ngoso'an, Ongku? Aduh. Tadâ' ngoso'an, ya? Ta' ollè. Daripada kamu putih nanti, mendingan kamu pulanglah. Kamu kan tidak tahu bahasa seperti aku. Sih, ah, bahasa teppong ganjirè. Bâ'na, teppong terigu bâ'na. Ghândhimma bâ'na. Buktikan dulu, ya. Ojo ngomong-ngomong-ngomong. Ayo, Ocol. Apa jârèya? Apa nih, Ocol, ya? Lu, para tak gini. Marah. Ala, wan, ya. Nah, ya. Salaman ghâllu tadâ' ngoso'an. Salaman. Salaman. Marah. Eh, asalaman, eh. Hah? Asalaman, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Oh, iya, ini apa itu? Aya masih kanan, bun. Lah. Ah. Ya udah, buru tek. Saya terima nikahnya. Ah, opot. Kawin dengan kau, bun. Mau danda, bun, ya? Apa boleh buat? Oh, jangan begitu, Besti. Ah, tuh, teo lah, Besti. Ayo, ayo, ke rumah. Ayo, ke rumah, ya. Ya, pertanyaan sè nomor sèttong. Arè nyamana challenge. Tao ka challenge? Celeng. Tao ka celeng? Challenge, challenge. Mon celeng. Challenge. Celeng, bun. Challenge. Arè kan challenge, celeng, celeng. Iya, arè celeng. Celeng, celeng. Cèyèng. Nah, challenge yang pertama. Ayo, dingaghi, Wan. Aduh. Menyanyikan lagu yang entos, tidak yu. Berema. Ayo, apa bân mon atata jhâ' atebbi'? Hah? Bikin hatiku bergetai-getai, wah. Iyâ, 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 teppa'. Arè sè kala cangrep, ya? Iyâ. Iyâ. Iyâ, iyâ, ayo. Challenge yang pertama. Menyanyikan lagu yang tidak ada huruf R-nya. Marah. Jadi Nyanyi yang tidak ada huruf E-nya. Saya tahu. Itu mon orèng cerdas langsung. Apa? Cerdas. Coba. Tanpa mikir. Coba. Tanpa mikir. Coba. Di ujung utara. Eh, lopot, lopot, lopot. Aduh. Eh. Bâdâ R-ra, bâdâ R-ra, bâdâ R-ra. Bâdâ R-ra kan? Ujung utara, bâdâ R-ra. Bâdâ R-ra. R. Ta' bisa, jâ', bâdâ R-ra. Dâ'remma? Oh, ih. Bâdâ R-ra polana. Iyâ, entos lu. Apa polè? Jangan besar hati, bân kok ghun sakajân pot mayopot. Mana? Gayana, ra, gayana, gayana. Anu. Apa? Tita, tita. Apa? Tita, tita, ding, ding, ding. Diam, diam, mayayap. Eh, R polè, mayayap. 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 Merayap. Mera ngangghuy R rowa, merayap. Wah, oh iyâ, iyâ, sap, iyâ. Apanya olè usap? Buah. Ah, merayap dua kali. Duwâ'ân kok, lah. Ta' bisa, Jo. Apa, yo? Oh, wah, wah. Olè, olè. Cè' biyâ satèya. Apa biyâ? Wah. Permadani. Coba. Permadani. Apa? Permadani. Permadani. Jadi kan bâdâ R-ra, permadani. Iya, bâdâ R-ra, ta' bisa, Jo. Enggak, engko' menyia, lah. Angkat. Angkat tangan. Angkat tangan. Kenapa marah? Ah. Lah? Iya. Engko' jawab, Dek. Iya. Engko' jawab, ah. Iya. Sè tadâ' R-ra. Sè tadâ' R-ra. Jadi ngakir ya. Mah. Bocor mata ini ngaji yo. Lagu sè tadâ' R-ra kan? Iya. Nah. Lagu sè tadâ' R-ra. Iya kan? Iya. Iya. Wan siki buru apa? Kok mitayin nih sama ya guyon, ya. Ya, jadi ngaki ya. Satu-satu aku sayang ibu. Bâdâ R-ra? Adâ', adâ', adâ'. Iya, adâ'. Adâ' kan? Adâ'. Adâ'. Dua, dua, aku sayang ayah. Bâdâ R-ra? Adâ'. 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 Adâ' kan? Adâ'. Adâ'. Adâ' R-ra luar. Polè adâ'. Tiga, tiga, sayang adik kakak. Oh no. Bâdâ R-ra? Adâ'. Adâ'. Bânnè tata, bânnè kata, yo tata. Iya. Tiga, tiga, sayang adik kakak. Bâdâ R-ra? Adâ'. Adâ'. Satu, dua, tiga. Sayang semuanya. Aduh. Adâ' kan? Adâ' kan? Adâ'. Ah, tadâ' cangkrep. Tadâ' cangkrep. Ya. Rowa. Iya, engko' kèng makaya-makaya, engko' buyu ta' amit tambu', ta' adu'a. Ada ya rèng gendeng, Wan. Oh, apa ya, ma pasanan? Ayo, ma' bhender, Dek. Ini sedek. Engko' pamennang lu, wa, kita ya, wa, ta' potè, Jon. Ayo, ayo, apa? Polè riya, ya. Mar, aku kok menang. Ta' ngoso' tapi, Bon. Enggak lah. Sini pun ngoso'an, ambu lah, gagal lah. Enggak, enggak, enggak. Kok gini sih putih, are kok. Duh. Iya, mayanya Pak Putih, Bon. Enggak, Dek. Ta' ngoso' demi hatiku yang paling dalam. Aku tidak akan ngoso'. Enggak, lo. Bon, mon ngoso', ambu. Enjâ' sayang, enjâ' sayang, ta' ngoso'an, enjâ' sayang. Nah. Ada polè, ya? Heeh. Dua tambah dua tambah sèttong tambah dua. Dua tambah dua tambah sèttong tambah dua. Tadâ'. Apa? Ara. Dua tambah dua tambah sèttong tambah dua. 2.000.212. Heeh. Kan tadâ' sama dengannya. Ah, berarti bâ'na sè taya satèya. Bener, ya? Bhender, bhender. Ah, mon bhender. Tao bhender. Oh. Mon bhender sè cangrep. Ah, paloto, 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 paloto. Ma' bhender, Bu, nuru. Iyâ. Pènter sara bâ'na, ajhâr dimma? Bârâmpa buru? 2 juta. 2 juta. 200. Ah, 2.000, ah, 2.000.212. Iyâ, engko' dâ'. Oh, bhender. Engko' pèntèng, engko' moyè ghellâ', engko' kèng ya mata ya, bâ'na. Oh. Bân ma' cè' pènterra. Boh, sapa duyu Tayon, Tayon, Tayon ya cèna iyâ engko' tan. Iyâ, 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 iyâ. Pènter. Anu, apa? Bagus, Dira parèng bân kesini, mapan. Oh iyâ, mapan. Tenang sayang, paèng sabâ. Iyâ, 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 iyâ. Ngoca' bagus ka guru lessa. Bagus. Bagus, suyo, yes. Sapa duyu? Tayon. Pèntè ya, oyèng bâi bahasa pun pèntè. Apalagi soal tebak-tebakan. Wah. Kaya mana ya? Boh. Engko' kan mennang buyu. Ma' engko' paghun tabbhuy. Temel. Temel, ah. Ide iya. Ide iya. Aduh. Mon dâ'iyâ yanto paddun sè taya. Anda buat tabbhuy apa ya, lah?